E hamani I uta i o'omi e te pū CRDP no Porinetia Farani, patuata tia e Philippe Dubois. I uta. E aha ta'u e 'ono nei? E muhumuhu o te vai. E aha ta'u e 'ono nei? E va'aina o te metani. E aha ta'u e 'ono nei? E mana 'akau e fati'a. E aha ta'u e 'ono nei? Ai, e vehine hae e ha'a. 'A'o'e, e kaiu kuku po'otu pao. I tenei, e haka'ono haka'ua 'oe i te tau tani. E ma hope mai, e ha'ahei 'oe me te tau ata. Te muhumuhu o te vai. Te va'aina o te metani. Te mana 'akau e fati'a. Te tani o te kuku. I tenei, e tau i ta tatou keu: a haka'ono, ua pao, a pe'au. E aha ta'u e 'ono nei? E mana 'akau e fati'a. E aha ta'u e 'ono nei? Ai, e vehine hae e ha'a. A haka'ono, ua pao, a pe'au haka'ua. Te muhumuhu o te vai. Te tani o te metani. E aha ta'u e 'ono nei? Te va'aina o te metani. Te tani o te manu. Te kuku me te hu'u metie. Koakoa nui, ua vivini 'oe tenei te tau hakatu tani i 'oto o te ka'avai. Oi 'ono mai nei 'otou te ha'akakai I uta i o'omitia e te pū CRDP no Porinetia Farani, patuata tia e Philippe Dubois.